Ministru Obras Públikas hateten halo parseria públiku-privadu ba projetu solár fotovoltaiku iha Laleia fó liu vantajen ba Timor-Leste. Projetu solár fotovoltaiku iha Laleia prepara husi oitavu governu konstitusionál, lideradu husi Taur Matan Ruak, nonu governu konstitusionál fó kontinuasaun ba projetu ida-ne'e. Projetu ida-ne'e hanesan parseria públiku-privadu entre empreza rua husi Fransa no Japaun no governu Timor-Leste. Bainhira projetu ne'e remata, empreza mak sei jere durante tinan 25 nia laran, hodi fa'an fali enerjia ba EDTL. Ministru Obras Públikas hateten governu defende parseria públiku-privadu tanba fó liu vantajen ba Timor-Leste. Ita, grasas a Deus, ohin ita-nian komesa hahú ona lansamentu ba ida-ne'e. Ida-ne'e sei halo poupansa boot ba ita-nia orsamentu ba mina ninian kada tinan. Ita bele poupa kuaze bele 30 to'o 40 milhões ba kada tinan. No mós sei hatama reseitas ne'ebé di'ak liu ba ita. Iha ne'e ita ko'alia kona-ba investimentu, ida-ne'e parte ida hosi investimentu, ka lae? Ne'ebé ita sira mai halo investimentu, ita la utiliza ita-nia orsamentu de Estadu. Entaun, osan ne'e hosi kompañia sira-nian, sira halo investimentu, sira foti mós kréditu hosi Banku Mundiál ho Banku Aziátiku. Entaun, ida-ne'e hodi ajuda ita-nia orsamentu. Ita uza ita-nia osan, ka hanesan de'it, tanba ita depois sira hetan, ita mós hetan hotu iha ninia reseitas nian ne'e, hanesan de'it, ka lae? Ne'ebé ita presiza iha duni aprende lai husi sira, tanba la'ós ida-ne'e de'it, sei iha fatin seluk, ida-ne'e hanesan oportunidade ida para ba ita hotu hodi aprende husi ne'e, oinsá maka depois de ne'e hotu ita sei bele jere rasik ba ita-nia fatin seluk sira. Governante ne'e mós esplika governu tau garantia ho montante dolar amerikanu millaun 18 atu hatudu governu nia kompromisu no seriedade ba projetu referidu. Ema dehan hanesan garantia ida de'it, mas osan ne'e la'ós ita selu ba sira, lae, osan ne'e asegura hela, só ita atu dehan de'it ne'e lei aprovizionamentu mak hanesan ne'e ona be, hanesan projetu sira tenke ita foti, tenke ser iha bank garansi, iha performance bond, ne'e buat ne'e lei mak hateten hanesan ne'e, hodi asegura para hodi hatudu katak governu iha sériu ka lae. Ne'e ka lae, ne'ebé buat sira-ne'e hotu la halo lakon governu, nein doit ida la halo lakon governu ida. Projetu ida-ne'e sei termina iha tinan rua nia laran, ho valór investimentu dolar amerikanu millaun 100 resin. Derek Ximenes Agostinho da Costa, GMN.